Благословен Бог наш, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Царю Небесный, Утешителю, Душе истины, Иже везде сый и вся исполняяй, Сокровище благих и жизни Подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, спаси, Блаже, души наша. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас; Господи, очисти грехи наша; Владыко, прости беззакония наша; Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Яко Твое Царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Приидите, поклонимся Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Христу, Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Самому Христу, Цареви и Богу нашему. Коль возлюбленна селения Твоя, Господи сил! Желает и скончавается душа моя во дворы Господни, сердце мое и плоть моя возрадовастася о Бозе живе. Ибо птица обрете себе храмину, и горлица гнездо себе, идеже положит птенцы своя, олтари Твоя, Господи сил, Царю мой и Боже мой. Блажени живущии в дому Твоем, в веки веков восхвалят Тя. Блажен муж, емуже есть заступление у Тебе, восхождения в сердце своем положи, во юдоль плачевную, в место, еже положи, ибо благословение даст законополагаяй. Пойдут от силы в силу, явится Бог богов в Сионе. Господи Боже сил, услыши молитву мою, внуши, Боже Иаковль. Защитниче наш, виждь, Боже, и призри на лице христа Твоего. Яко лучше день един во дворех Твоих паче тысящ, изволих приметатися в дому Бога моего паче, неже жити ми в селениих грешничих. Яко милость и истину любит Господь, Бог благодать и славу даст. Господь не лишит благих ходящих незлобием. Господи Боже сил, блажен человек уповаяй на Тя. Благоволил еси, Господи, землю Твою, возвратил еси плен Иаковль, оставил еси беззакония людей Твоих, покрыл еси вся грехи их. Укротил еси весь гнев Твой, возвратился еси от гнева ярости Твоея. Возврати нас, Боже спасений наших, отврати ярость Твою от нас. Еда во веки прогневаешися на ны? Или простреши гнев Твой от рода в род? Боже, Ты обращься оживиши ны, людие Твои возвеселятся о Тебе. Яви нам, Господи, милость Твою, спасение Твое даждь нам. Услышу, что речет о мне Господь Бог, яко речет мир на люди Своя, на преподобныя Своя, на обращающия сердца к Нему. Обаче близ боящихся Его спасение, вселити славу в землю нашу. Милость и истина сретостеся, правда и мир облобызастася. Истина от земли возсия, и правда с небесе приниче. Ибо Господь даст благость, и земля наша даст плод свой. Правда пред Ним предъидет и положит в путь стопы своя. Приклони, Господи, ухо Твое, услыши мя, яко нищ и убог есмь аз. Сохрани душу мою, яко преподобен есмь. Спаси раба Твоего, Боже мой, уповающаго на Тя. Помилуй мя, Господи, яко к Тебе воззову весь день. Возвесели душу раба Твоего, яко к Тебе взях душу мою. Яко Ты, Господи, благ и кроток, и многомилостив всем призывающим Тя. Внуши, Господи, молитву мою и вонми гласу моления моего. В день скорби моея воззвах к Тебе, яко услышал мя еси. Несть подобен Тебе в бозех, Господи, несть по делом Твоим. Вси языцы, елики сотворил еси, приидут и поклонятся пред Тобою, Господи, и прославят имя Твое, яко велий еси Ты и творяй чудеса, Ты еси Бог един. Настави мя, Господи, на путь Твой, пойду во истине Твоей; да возвеселится сердце мое боятися имене Твоего. Исповемся Тебе, Господи Боже мой, всем сердцем моим и прославлю имя Твое в век, яко милость Твоя велия на мне. Избавил еси душу мою от ада преисподнейшаго. Боже, законопреступницы восташа на мя, сонм державных взыскаша душу мою, и не предложиша Тебе пред собою. И Ты, Господи Боже мой, щедрый и милостивый, долготерпеливый, многомилостивый и истинный, призри на мя и помилуй мя, даждь державу Твою отроку Твоему и спаси сына рабы Твоея. Сотвори со мною знамение во благо, и да видят ненавидящии мя и постыдятся, яко Ты, Господи, помогл ми и утешил мя еси. Сотвори со мною знамение во благо, и да видят ненавидящии мя и постыдятся, яко Ты, Господи, помогл ми и утешил мя еси. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Благослови, душе моя, Господа, и вся внутренняя моя имя святое Его. Благослови, душе моя, Господа, и не забывай всех воздаяний Его, очищающаго вся беззакония твоя, исцеляющаго вся недуги твоя, избавляющаго от истления живот твой, венчающаго тя милостию и щедротами, исполняющаго во благих желание твое, обновится яко орля юность твоя. Творяй милостыни Господь и судьбу всем обидимым. Сказа пути Своя Моисеови, сыновом Израилевым хотения Своя. Щедр и милостив Господь, долготерпелив и многомилостив. Не до конца прогневается, ниже во век враждует, не по беззаконием нашим сотворил есть нам, ниже по грехом нашим воздал есть нам. Яко по высоте небесней от земли, утвердил есть Господь милость Свою на боящихся Его. Елико отстоят востоцы от запад, удалил есть от нас беззакония наша. Якоже щедрит отец сыны, ущедри Господь боящихся Его. Яко Той позна создание наше, помяну, яко персть есмы. Человек, яко трава дние его, яко цвет сельный, тако отцветет, яко дух пройде в нем, и не будет, и не познает ктому места своего. Милость же Господня от века и до века на боящихся Его, и правда Его на сынех сынов, хранящих завет Его и помнящих заповеди Его творити я. Господь на небеси уготова престол Свой, и царство Его всеми обладает. Благословите Господа, вси ангели Его, сильнии крепостию, творящии слово Его, услышати глас словес Его. Благословите Господа, вся силы Его, слуги Его, творящии волю Его. Благословите Господа, вся дела Его, на всяком месте владычествия Его. Благослови, душе моя, Господа. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Благослови, душе моя, Господа. Господи, Боже мой, возвеличился еси зело, во исповедание и в велелепоту облеклся еси. Одеяйся светом, яко ризою, простираяй небо, яко кожу, покрываяй водами превыспренняя Своя, полагаяй облаки на восхождение Свое, ходяй на крилу ветреню, творяй ангелы Своя духи и слуги Своя пламень огненный, основаяй землю на тверди ея, не преклонится в век века. Бездна, яко риза, одеяние ея, на горах станут воды. От запрещения Твоего побегнут, от гласа грома Твоего убоятся. Восходят горы, и нисходят поля в место, еже основал еси им. Предел положил еси, егоже не прейдут, ниже обратятся покрыти землю. Посылаяй источники в дебрех, посреде гор пройдут воды. Напаяют вся звери сельныя, ждут онагри в жажду свою. На тых птицы небесныя привитают, от среды камения дадят глас. Напаяяй горы от превыспренних Своих, от плода дел Твоих насытится земля. Прозябаяй траву скотом и злак на службу человеком, извести хлеб от земли. И вино веселит сердце человека, умастити лице елеем, и хлеб сердце человека укрепит. Насытятся древа польская, кедри ливанстии, ихже еси насадил. Тамо птицы вогнездятся, еродиево жилище предводительствует ими. Горы высокия еленем, камень прибежище заяцем. Сотворил есть луну во времена, солнце позна запад свой. Положил еси тьму, и бысть нощь, в нейже пройдут вси зверие дубравнии, скимни рыкающии восхитити и взыскати от Бога пищу себе. Возсия солнце, и собрашася, и в ложах своих лягут. Изыдет человек на дело свое и на делание свое до вечера. Яко возвеличишася дела Твоя, Господи, вся премудростию сотворил еси, исполнися земля твари Твоея. Сие море великое и пространное, тамо гади, ихже несть числа, животная малая с великими. Тамо корабли преплавают, змий сей, егоже создал еси ругатися ему. Вся к Тебе чают, дати пищу им во благо время. Давшу Тебе им, соберут, отверзшу Тебе руку, всяческая исполнятся благости. Отвращшу же Тебе лице, возмятутся, отъимеши дух их, и исчезнут, и в персть свою возвратятся. Послеши Духа Твоего, и созиждутся, и обновиши лице земли. Буди слава Господня во веки, возвеселится Господь о делех Своих. Призираяй на землю и творяй ю трястися, прикасаяйся горам, и дымятся. Воспою Господеви в животе моем, пою Богу моему, дондеже есмь. Да усладится Ему беседа моя, аз же возвеселюся о Господе. Да исчезнут грешницы от земли, и беззаконницы, якоже не быти им. Благослови, душе моя, Господа. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Исповедайтеся Господеви и призывайте имя Его, возвестите во языцех дела Его. Воспойте Ему и пойте Ему, поведите вся чудеса Его. Хвалитеся о имени святем Его, да возвеселится сердце ищущих Господа. Взыщите Господа и утвердитеся, взыщите лица Его выну. Помяните чудеса Его, яже сотвори, чудеса Его и судьбы уст Его, семя Авраамле раби Его, сынове Иаковли избраннии Его. Той Господь Бог наш, по всей земли судьбы Его. Помяну в век завет Свой, слово, еже заповеда в тысящи родов, еже завеща Аврааму, и клятву Свою Исааку, и постави ю Иакову в повеление и Израилю в завет вечен, глаголя: тебе дам землю Ханааню, уже достояния вашего. Внегда быти им малым числом, малейшим и пришельцем в ней. И преидоша от языка в язык, и от царствия в люди ины. Не остави человека обидети их и обличи о них цари. Не прикасайтеся помазанным Моим и во пророцех Моих не лукавнуйте. И призва глад на землю, всяко утверждение хлебное сотры. Посла пред ними человека, в раба продан бысть Иосиф. Смириша во оковах нозе его, железо пройде душа его, дондеже прииде слово его, слово Господне разжже его. Посла царь и разреши его, князь людей, и остави его. Постави его господина дому своему и князя всему стяжанию своему, наказати князи его, яко себе, и старцы его умудрити. И вниде Израиль во Египет, и Иаков пришельствова в землю Хамову. И возрасти люди Своя зело и укрепи я паче врагов их. Преврати лице их возненавидети люди Его, лесть сотворити в рабех Его. Посла Моисея, раба Своего, Аарона, егоже избра Себе. Положи в них словеса знамений Своих и чудес Своих в земли Хамове. Посла тьму и помрачи, яко преогорчиша словеса Его. Преложи воды их в кровь и измори рыбы их. Воскипе земля их жабами в сокровищницах царей их. Рече, и приидоша песия мухи и скнипы во вся пределы их. Положи дожди их грады, огнь попаляющ в земли их. И порази винограды их и смоквы их, и сотры всякое древо предел их. Рече, и приидоша прузи и гусеницы, имже не бе числа, и снедоша всяку траву в земли их, и поядоша всяк плод земли их. И порази всякаго первенца в земли их, начаток всякаго труда их. И изведе я с сребром и златом, и не бе в коленех их боляй. Возвеселися Египет во исхождении их, яко нападе страх их на ня. Распростре облак в покров им, и огнь, еже просветити им нощию. Просиша, и приидоша крастели, хлеба небеснаго насыти я. Разверзе камень, и потекоша воды, потекоша в безводных реки. Яко помяну слово святое Свое, еже ко Аврааму, рабу Своему. И изведе люди Своя в радости, избранныя Своя в веселии. И даде им страны язык, и труды людей наследоваша, яко да сохранят оправдания Его и закона Его взыщут. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Иже в девятый час нас ради плотию смерть вкусивый, умертви плоти нашея мудрование, Христе Боже, и спаси нас. И же в девятый час нас ради плотью смерть кусывый, умер Твой плоти нашей мудрование, Христе Боже, и спаси нас. Да приближится молитва моя пред Тя, Господи, по словеси Твоему вразуми мя. И же в девятый час нас ради плотью смерть кусывый, умер Твой плоти нашей мудрование, Христе Боже, и спаси нас. Да внидет прошение мое пред Тя, Господи, по словеси Твоему избави мя. И же в девятый час нас ради плотью смерть кусывый, умер Твой плоти нашей мудрование, Христе Боже, и спаси нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Иже нас ради рождейся от Девы, распятие претерпев, Благий, испровергий смертию смерть, воскресение явлей яко Бог, не презри, яже создал еси рукою Твоею. Яви человеколюбие Твое, Милостиве, приими рождшую Тя Богородицу, молящуюся за ны, и спаси, Спасе наш, люди отчаянныя. Не предаждь нас до конца имене Твоего ради, и не разори завета Твоего, и не остави милости Твоея от нас, Авраама ради, возлюбленнаго от Тебе, и за Исаака, раба Твоего, Израиля, святаго Твоего. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети, исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Яко Твое есть Царство и сила и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Видя разбойник Начальника жизни на Кресте висяща, глаголаше: аще не бы Бог был воплощся, Иже с нами распныйся, не бы солнце лучи своя потаило, ниже бы земля трепещущи тряслася. Но вся терпяй, помяни мя, Господи, во Царствии Твоем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Посреде двою разбойнику мерило праведное обретеся Крест Твой: овому убо низводиму во ад тяготою хуления, другому же легчащуся от прегрешений к познанию богословия. Христе Боже, слава Тебе. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Агнца и Пастыря и Спаса мира на Кресте зрящи, Рождшая Тя глаголаше слезящи: мир убо радуется, приемля избавление, утроба же Моя горит, зрящи Твое распятие, еже за всех терпиши, Сыне и Боже Мой. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Иже на всякое время и на всякий час, на небеси и на земли, покланяемый, славимый, Христе Боже, долготерпеливе, многомилостиве, многоблагоутробне, Иже праведныя любяй и грешныя милуяй, Иже вся зовый ко спасению обещания ради будущих благ. Сам, Господи, приими и наша в час сей молитвы и исправи живот наш к заповедем Твоим, души наша освяти, телеса очисти, помышления исправи, мысли очисти и избави нас от всякия скорби, зол и болезней. Огради нас святыми Твоими ангелы, да ополчением их соблюдаеми и наставляеми, достигнем в соединение веры и в разум неприступныя Твоея славы, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Именем Господним, высокопреосвященнейший Владыко, благослови. Боже, ущедри ны и благослови ны, и просвети лице Твое на ны, и помилуй ны. Аминь. Господи, Владыко живота моего, дух праздности, уныния, любоначалия и празднословия не даждь ми. Дух же целомудрия, смиренномудрия, терпения даруй ми, рабу Твоему. Ей, Господи, Царю, даруй ми зрети моя прегрешения и не осуждати брата моего, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Владыко Господи Иисусе Христе, Боже наш, долготерпевый о наших согрешениих и даже до нынешняго часа приведый нас, в оньже на животворящем древе вися, благоразумному разбойнику иже в рай путесотворил еси вход и смертию смерть разрушил еси, очисти нас, грешных, недостойных раб Твоих. Согрешихом и беззаконновахом, и несмы достойни возвести очеса наша, воззрети на высоту небесную, зане оставихом путь правды Твоея, ходихом в волях сердец наших, но молим Твою безмерную благость. Пощади нас, Господи, по множеству милости Твоея, спаси нас имене ради Твоего святаго, яко исчезоша в суете дние наши. Изми нас из руки сопротивнаго, остави нам грехи наша и умертви плотское наше мудрование, да ветхаго отложивше человека, в новаго облецемся, и Тебе поживем, нашему Владыце, Благодетелю, и тако Твоим последующе повелением, в вечный покой достигнем, идеже есть всех веселящихся жилище. Ты бо еси воистинну истинное веселие и радость любящим Тя. Христе Боже наш, и Тебе славу возсылаем со безначальным Твоим Отцем, Пресвятым и Благим, и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Во Царствии Твоем помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Блажени нищии духом, яко тех есть Царство Небесное. Помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Блажени плачущии, яко тии утешатся. Помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Блажени кротцыи, яко тии наследят землю. Помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Блажени алчущии, жаждущии правды, яко тии насытятся. Помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Блажени милостивии, яко тии помиловани будут. Помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Блажени чистии сердцем, яко тии Бога узрят. Помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Блажени миротворцы, яко тии сынове Божии нарекутся. Помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Блажени изгнани правды ради, яко тех есть Царство Небесное. Помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Блажени есте, егда поносят вам, и изженут, и рекут всяк зол глагол на вы лжуще Мене ради. Помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Радуйтеся и веселитеся, яко мзда ваша многа на небесех. Помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Помяни нас, Владыко, егда приидеши во Царствии Твоем. Помяни нас, Святый, егда приидеши во Царствии Твоем. Лик небесный поет Тя и глаголет: «Свят, Свят, Свят, Господь Саваоф, исполнь небо и земля славы Твоея». Приступите к Нему и просветитеся, лица ваша не постыдятся. Лик небесный поет Тя и глаголет: «Свят, Свят, Свят, Господь Саваоф, исполнь небо и земля славы Твоея». Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Лик святых ангел и архангел со всеми небесными силами поет и глаголет: «Свят, свят, свят, Господь Саваоф, исполнь небо и земля славы Твоея». И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Верую во единого Бога Отца, Вседержителя, Творца неба и земли, видимым же всем и невидимым, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, единородного, иже от Отца рожденного прежде всех век, света от света, Бога истинна от Бога истинна, рожденна, несотворенна, единосущна Отцу, имже вся быша. Нас ради человек и нашего ради спасения сшедшего с небес и воплотившегося от Духа Свята и Марии Девы, и вочеловечшася, распятого же за ны при Понтийстем Пилате, страдавша, погребенна, и воскресшего в третий день по Писаниям, и восшедшего на небеса, и седящего одесную Отца, и паки грядущего со славою судити живым и мертвым, Егоже царствию не будет конца. И в Духа Святаго Господа Животворящего, иже от Отца исходящего, иже со Отцем и Сыном спокланяема и славима, глаголавша пророки, во едину святую соборную апостольскую церковь, исповедую едино крещение во оставление грехов, чаю воскресения мертвых и жизни будущего века. Аминь. Ослаби, остави, прости, Боже, прегрешения наша вольная и невольная, яже в слове и в деле, яже в ведении и неведении, яже во дни и в нощи, яже в уме и помышлении. Вся нам прости, яко благ и человеколюбец. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое есть царство и сила и слава Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. На горе преобразился еси, и якоже вмещаху ученицы Твои, славу Твою, Христе Боже, видеша, да егда Тя узрят распинаема, страдание убо уразумеют вольное, мирови же проповедят, яко Ты еси воистину Отчее сияние. Вознесыйся на крест волею, тезоименитому Твоему новому жительству щедроты Твоя даруй, Христе Боже, возвесели нас силою Твоею, победы дая нам на супостаты, пособие имущим Твое оружие мира, непобедимую победу. Твердыя и боговещанныя проповедатели, верх ученик Твоих, Господи, приял еси в наслаждение благих Твоих и покой, болезни бо онех и смерть приял еси паче всякого всеплодия, Едине сведый сердечная. В Мирех, святе, священнодействитель показался еси, Христово бо, преподобне, Евангелие исполнив, положил еси душу Твою о людех Твоих, и спасл еси неповинныя от смерти. Сего ради освятился еси, яко великий таинник Божия благодати. Новоявленныя звезды веры, за Христа усердно пострадавшия, похвальными венцы достойно вси венчаем, о нас молящияся Христу, яко сущия столпы и забрала христианского начальства. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Со святыми упокой, Христе, души раб Твоих, идеже несть болезнь, ни печаль, ни воздыхание, но жизнь бесконечная. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Предстательство христиан непостыдное, ходатайство ко Творцу непреложное, не презри грешных молений гласы, но предвари, яко благая, на помощь нас, верно зовущих Ти, ускори на молитву и потщися на умоление, предстательствующи присно, Богородице, чтущих Тя. Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся Тебе, Господу Богу нашему, еже услышатися гласом моления нашей молитвы, помиловати рабов Твоих, о здравии, долгоденствии блаженнейшего митрополита Онуфрия, предстоятеля Украинской Православной Церкви, благодатный Спаситель, и о здравии высокопреосвященнейшего митрополита Арсения, болящего, о исцелении его, и о здравии болящего митрополита Павла, болящего митрополита Лонгина, болящего протоиерея Феодосия и всех наших духовных, терпящих гонения за веру Христову, и о здравии и долгоденствии Нины со сродниками, в исполнение прошения ея, и о здравии благодарных Иоанна и Марию, Славика, юношу Николая, Яника, Софийку, Любови, Юрия, и о здравии инокини Анастасии, о здравии, духовно-телесном исцелении ея, о здравии болящей Ольги и Иоанна со чадами, внуками, Василия, Магдалину, протоиерея Иоанна, Ольгу с чадами, со сродниками, протоиерея Василия, матушка Анна, матушку Ирину, именинника Луки, тяжко болящего Михаила, Ярослава, болящего Сергия, за спасение наших воинов Михаила воина, Андрея воина, Снежана, Владимира воина, Артура воина, Тихона воина, Ивана и всех наших воинов, и Виталия именинника, учащего Андрея, Богдана, Наталки, День народження, в честь 60, болящего Дмитрия, Людмилы, Ирины, Светланки, Олены, Наталки, Юлии, Ксении, за успешную операцию и відновлення болящего Василя, учащуюся Анны, Марии, Эмилии, Наталки, Юрия, митрополита Арсения, митрополита Феодосия, Владимира, Сергия, Нины, Юрия, Юрия, Вероники, Павла, Ксении, Михаила, Михаила, Наталки, болящих Георгия, Евгении, Феодора, Александра, Александра, Владимира, болящих Мирослава и Варвары, Степана, за благополучное намерение, Ангелины, Ивана, Наталки, Василия, Надии, Василия, младенца Александра и Марка, и о здравии и помощи Божией Анны, Анны, Серафима, Марии, Дмитрия, Марии, младенца Иоанна, Иоанна, Марии, Клары, Веры, Наталка, Валентин, Татьяна, Любови, Виктории, Ксении, Дарии, о здравии инокини Параскевы, о здравии протоиерея Николая, матушки Марии, протоиерея Богдана, матушки Ангелины, болящей Татьяны, болящего протоиерея Иоанна, за исцеление его, матушки Марьяны, Екатерины, Кристины, учащегося Петра, младенца Иоанны, Марины, Ивана, Марии, Миколая, Вячеслава, Михаила, Михаила, Елены, Екатерины, протоиерея Сергия, и о здравии раба Божия именинника Алексия, рабы Божией Анны, Елены, и о здравии всех поминаемых в сорокоустии, и предстоящих молящихся, и воинов наших, и всех переселенных, и всех сущих в бедах и в напастях, и в больницах лежащих, и на чужине трудящихся, благодатию и щедротами исполнити вся прошения их, ниспосылай людям нашим дар духовно-телесное исцеление, радость духовную, радость спасения, Дух Христов, покров Божия Матери, рцем вси: Господи, услыши и милостивно помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милостивый человеколюбец Бог еси, и Тебе славу воссылаем, со безначальным Ти Отцем, Всесвятым, благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во... Даст, Господь благословит люди Своя миром. Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти ся, услыши, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о упокоении души усопших рабов Божиих и блаженнейшего Владимира, блаженнейшего Дорофея, Николая, митрополита Николая Американского, схиархимандрита Иова и Марии, иеромонаха Алексея, Марии, и упокоении Юрия, Олены, Василия и Вероники, и новопреставленной Иоанны, новопреставленной Анны, Анны, Виктория, и воинов наших, павших на поле брани за веру и Отечество, и упокоении Анны, Юрия, Елены, Павла, Ксении, Сергия, Кароля, Любови, Георгия, Евы, Лидии, Ксении, Домны, Павла, Анны, Петра, Дианы, Марии, Максима, Михаила, Дмитрия, Анны, Феодора, Марии, Надии, и упокоении приснопамятных Георгия, Тамары, Владимира, Ксении, Анастасии, Федот, Насти, Николая, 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 Бориса, Екатерины, Евдокии, Бориса, приснопамятных Андрея и Марии, Теллы, Антония, Елизаветы, Павла, приснопамятных брата нашего Василия и Пелагии, и упокоении приснопамятного диакона Иоанна, протодиакона Василия и архимандритов Серафима, Серафима, Дормидонта, Онуфрия, Василия, Василия, и упокоении всех поминаемых, о еже проститися им всякому прегрешению, вольному же и невольному. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко да Господь Бог учинит души, идеже праведнии покояются. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милости Божия, Царства Небесного, оставления грехов их, Христа, Бессмертного Царя, Бога нашего, просим. Подай, Господи. Господу помолимся. Господи, помилуй. Яко Ты еси воскресение и живот, и упокой усопших раб Твоих, нами поминаемым, и всех на поле брани убиенных за веру, Отечество, помянутых в сорокоусте, Христе Боже наш, и Тебе славу возсылаем, со Отцем, Пресвятым, Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Блаженно успение вечный преподаждь, Господи, всем поминаемым нами упокоение, сотвори вечную память. Вечная память, вечная память, блаженный покой, вечная им память, блаженный покой, вечная им память. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Христос посреди нас. Нині церква предлагає нам подивитися на чудо із чудес, так називаєма, відома для всіх нас, православних, Ченстоховська ікона Божої Матері. Вона нині є у веденні Латинської католицької церкви у Польщі і являється нині величайша національна святиня у Польщі. Но ікона, вона є православна, а потому для нас так важно розуміти, що в Європі найбільші святині іменно православні. І так сьогодні Божа милость напоминає нам. Ікона Божої Матері Ченстоховська відноситься до тих 70 ікон, які були написані євангелістом Лукою. О чудо! Іменно в Єрусалимській горниці була написана ця ікона, а коли в нашесті римських войск на Єрусалим християни одійшли у боковий град і зберегли цю ікону, а пізніше, у 326 році, коли мати імператора Константина Єлена віднайшла животворящий крест Господній, із тих трьох, коли були три крести, то в ту велику славу і нагороду, що така святиня обнаружилася, християни подарили їй ікону Божої Матері, котра пізніше буде називатися Ченстоховська. Та ікона була у Константинополі, звідки її привіз як дар від Константинополя Лев Данилович, князь Галицький. І ту ікону нараз полюбили всі православні. Вона чудесно, много чудес творилося. На кінець, коли нападали на той замок турки, то винесли ікону Божої Матері, і сила Божої Матері навела мглу таку на турків, що вони винуждені були відступити. Пізніше цю чудесну ікону забрав князь Владислав Опольський і перевів її подальше. І потом пізніше вивели її на Ясну гору, так називається та гора, де тепер Ченстоховська ікона, і там основали монастир з названням Гора Свідіння, де було, совершалося много чудес. Князь Владислав цю ікону передав монахам Паулинського ордена. Пауліни, значить, в честь Павла апостола названіє. Хоча через деякі роки обитель була ограблена гусітами, помните, чеські гусіти, котрі протестували проти Римо-католицької церкви, проти заблуждення римського єпископа, говорили, що вони такі нові, наподобі як і протестанти, казали: ми нова релігія, ми протестуємо проти заблуждення Рима. Но наробили самі тілько заблуждень, що потом самі поділили іще на тисячі сект. А гусіти напали на обитель, пограбили. О, які християни гусіти оказалися. Лишив усіх сокровищ, вони хотіли похитити ікону, но невидима сила удержала коні, і віз не рушив із міста. В ярости один із грабителів кинув святу ікону на землю, а другий ударив мечом по лику, де написано було лице. І тут справедлива кара постигла всіх. Первого розорвало на части, а у другого отсохла рука, а остальні упали замертво і були поражені сліпотою. Цей момент, записаний у житті цьої ікони, ікони Ченстоховської, дуже показательний. В нейкому малому розмірі указано, що чекає гонителів церкви, котрі в своєму безумстві думають, що то всьо безнаказанно, а їх чекає: єдного смерть, єдного суха рука, паралізована, єдні будуть падати замертво, а маса гонителів церкви, їх чекає вмісто орденів сліпота. В першу очередь сліпота духовна, котра є май велика каторга, коли чоловік всьо має, вроді би треба жити, а він сліпак, а він не розуміє, куда йде, що робить. А він такий герой: бити всіх, захвачувати чужі храми, обзивати всіх йому ненужних шпіонами. Мало того, то собі позволив Елпідофор, константинопольський архієрей, котрий в Америці виступив перед собранієм єпископів Америки і назвав православних Української православної церкви ворогами країни і шпіонами. Весь зал піднявся в протест. Бідний Елпідофор нараз почав ісправляти текст, почався вибачати. До чого допустилися ієрархи! Да волів він ніколи не йти ні в монахи, ні в митрополити, щоб добитися і упасти так наглухо, так низько. Іменно річ іде і про ікону Ченстоховську Божої Матері. Гусити тоже думали, що вони такі великі. А Божа Мати допустила як наученіє остальним героям, гонителям церкви. Сьогоднішній день, в 326 році, віднайшла животворящий крест равноапостольна Єлена. Почему її назвали равноапостольна? Да потому, що тот подвиг, котрий вона произвела, збудувала і храм в Єрусалимі, котрий нині красується. Бо як цариця вона могла просто прийти, попривітатися, погуляти, но вона взяла на себе подвиг знайти животворяще древо і була нагороджена цьою іконою, котра впоследствії назветься Ченстоховська, нині вона в Польщі національна святиня польського народу. Господи, благослови наших людей, які живуть під покровом Божої Матері, і перед нею, перед чесною іконою Ченстоховською, і мені часто приходилося молитися. Правда, римокатолики до сих пор іще майже виконують правило собора, на котором було против ікон написано: класти ікони на такій висоті, щоб їх не мож цілувати. Той закон церковний давно відмінений. Православні кладуть іконку, удобно цілувати. А от латиняни держаться старого. І вони як підняли ікону Ченстоховську на висоту, що добратися до неї не мож, поцілувати, так не мож поцілувати навіть нашу русинську ікону, котра тепер в Мадярщині, тепер село є Повча, Повчанська ікона Божої Матері. Знову підняли на таку висоту, показуючи, що для латинських християн ікона ілі ікони не є тою святостю, якою є для православних людей. Вот над чим треба думати і цінити, бо лиш так поступая, моляся до святої Ченстоховської ікони Божої Матері, нині споминаючи ікону Божої Матері Ченстоховська, Благодатноє Небо, згадуя подвиг святої равноапостольної царівни Єлени, дивляся на подвиг наших предків, котрі любили ікони, а в Закарпатті і в Карпатській Русі було свій тип, карпатський тип іконописання. Ми тут, діти Божі, держимося традиції іконопочитання з часів, коли прийшов Кирило і Мефодій, потвердив це учення церкви, практику церкви. Но і сьогодні в кафедральному соборі в Ужгороді нижній храм, повністю закриті стіни іконами Божої Матері і Спаса, і святих, і верхній храм вообще названий в честь собора Божої Матері, де около 100 ікон Божої Матері красуються, украшають наш храм. Бо лиш так поступая, виражая свою любов до Божої Матері не словами, а саме молитвою і поклонінням до святих ікон, ми тут діти Божі, а в вічності по милості Божій і наслідники Царства Божого. Аминь. Христос посреди нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу, Тя величаем. Именем Господним, высокопреосвященнейший Владыко, благослови. Боже, ущедри ны, благослови ны, просвети лице Твое на ны и помилуй ны. Аминь. Господи и Владыко живота моего, дух праздности, уныния, любоначалия и празднословия не даждь ми. Дух же целомудрия, смиренномудрия, терпения и любве даруй ми, рабу Твоему. Ей, Господи Царю, даруй ми зрети моя прегрешения и не осуждати брата моего, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Боже, очисти мя грешнаго. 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 Боже, очисти мя грешнаго, помилуй мя. Господи и Владыко живота моего, дух праздности, уныния, любоначалия и празднословия не даждь ми. Дух же целомудрия, смиренномудрия, терпения и любве даруй ми, рабу Твоему. Ей, Господи Царю, даруй ми зрети моя прегрешения и не осуждати брата моего, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Приидите, поклонимся Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Христу, Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Самому Христу, Цареви и Богу нашему. Благослови, душе моя, Господа. Господи Боже мой, возвеличился еси зело, во исповедание и в велелепоту облеклся еси. Одеяйся светом, яко ризою, простираяй небо, яко кожу. Покрываяй водами превыспренняя Своя, полагаяй облаки на восхождение Свое, ходяй на крилу ветреню. Творяй ангелы Своя духи и слуги Своя пламень огненный. Основаяй землю на тверди ея, не преклонится в век века. Бездна, яко риза, одеяние ея, на горах станут воды, от запрещения Твоего побегнут, от гласа грома Твоего убоятся. Восходят горы и нисходят поля в место, еже основал еси им. Предел положил еси, егоже не прейдут, ниже обратятся покрыти землю. Посылаяй источники в дебрех, посреде гор пройдут воды. Напаяют вся звери сельныя, ждут онагри в жажду свою. На тых птицы небесныя привитают, от среды камения дадят глас. Напаяяй горы от превыспренних Своих, от плода дел Твоих насытится земля. Прозябаяй траву скотом и злак на службу человеком, извести хлеб от земли. И вино веселит сердце человека, умастити лице елеем, и хлеб сердце человека укрепит. Насытятся древа польская, кедри ливанстии, ихже еси насадил. Тамо птицы вогнездятся, еродиево жилище предводительствует ими. Горы высокия еленем, камень прибежище заяцем. Сотворил есть луну во времена, солнце позна запад свой. Положил еси тьму, и бысть нощь, в нейже пройдут вси зверие дубравнии, скимни рыкающии восхитити и взыскати от Бога пищу себе. Возсия солнце, и собрашася, и в ложах своих лягут. Изыдет человек на дело свое и на делание свое до вечера. Яко возвеличишася дела Твоя, Господи, вся премудростию сотворил еси, исполнися земля твари Твоея. Сие море великое и пространное, тамо гади, ихже несть числа, животная малая с великими. Тамо корабли преплавают, змий сей, егоже создал еси ругатися ему. Вся к Тебе чают, дати пищу им во благо время. Давшу Тебе им, соберут, отверзшу Тебе руку, всяческая исполнятся благости. Отвращшу же Тебе лице, возмятутся, отымеши дух их, и исчезнут, и в персть свою возвратятся. Послеши Духа Твоего, и созиждутся, и обновиши лице земли. Буди слава Господня во веки, возвеселится Господь о делех Своих. Призираяй на землю и творяй ю трястися, прикасаяйся горам, и дымятся. Воспою Господеви в животе моем, пою Богу моему, дондеже есмь. Да усладится Ему беседа моя, аз же возвеселюся о Господе. Да исчезнут грешницы от земли и беззаконницы, якоже не быти им. Благослови, душе моя, Господа. Солнце позна запад свой. Положил еси тьму, и бысть нощь. Яко возвеличишася дела Твоя, Господи, вся премудростию сотворил еси. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Миром Господу помолимся. Господи, помилуй. О свышнем мире и спасении душ наших, Господу помолимся. Господи, помилуй. О мире всего мира, благостоянии святых Божиих Церквей и соединении всех, Господу помолимся. Господи, помилуй. О святем храме сем и с верою, благоговением и страхом Божиим входящих в онь, Господу помолимся. Господи, помилуй. О господине и отце нашем, Блаженнейшем митрополите Онуфрии, и господине нашем, Высокопреосвященнейшем митрополите Феодоре, честнем пресвитерстве, во Христе диаконстве, о всем причте и людех, Господу помолимся. Господи, помилуй. О богохранимей стране нашей, властех и воинстве, Господу помолимся. Господи, помилуй. О граде сем и всяком граде, стране и верою живущих в них, Господу помолимся. Господи, помилуй. О благорастворении воздухов, о изобилии плодов земных и временех мирных, Господу помолимся. Господи, помилуй. О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении их, Господу помолимся. Господи, помилуй. О избавитися нам от всякия скорби, гнева и нужды, Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Пресвятую, Пречистую, Преблагословенную, Славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Исповедайтеся Господеви, яко благ, яко в век милость Его. Кто возглаголет силы Господни, слышаны сотворит вся хвалы Его? Блажени хранящии суд и творящии правду во всякое время. Помяни нас, Господи, во благоволении людей Твоих, посети нас спасением Твоим, видети бо во благости избранныя Твоя, возвеселитися в веселии языка Твоего, хвалитися с достоянием Твоим. Согрешихом со отцы нашими, беззаконновахом, неправдовахом. Отцы наши во Египте не разумеша чудес Твоих, не помянуша множества милости Твоея, и преогорчиша восходяще в Чермное море. И спасе их имене Своего ради, сказати силу Свою. И запрети Чермному морю, и изсяче, и настави я в бездне, яко в пустыни. И спасе я из руки ненавидящих и избави я из руки врагов. Покры вода стужающия им, ни един от них избысть. И вероваша словеса Его, и воспеша хвалу Его. Ускориша, забыша дела Его, не стерпеша совета Его. И похотеша желанию в пустыни и искусиша Бога в безводней. И даде им прошение их, посла сытость в души их. И прогневаша Моисея в стану, Аарона святаго Господня. Отверзеся земля и пожре Дафана, и покры на сонмищи Авирона. И разжжеся огнь в сонме их, пламень попали грешники. И сотвориша тельца в Хориве, и поклонишася истуканному. И измениша славу Его в подобие тельца, ядущаго траву. И забыша Бога, спасающаго их, сотворшаго велия во Египте, чудеса в земли Хамове, страшная в мори Чермнем. И рече потребити их, аще не бы Моисей, избранный Его, стал в сокрушении пред Ним, возвратити ярость Его, да не погубит его. Уничижиша землю желанную, не яша веры словеси Его. И поропташа в селениих своих, не услышаша гласа Господня. И воздвиже руку Свою на ня, низложити я в пустыни, низложити семя их во языцех и расточити я в страны. И причастишася Веельфегору, и снедоша жертвы мертвых. И раздражиша Его в начинаниих своих, и умножися в них падение. И ста Финеес и умилостиви, и преста сечь. И вменися ему в правду в род и род до века. И прогневаша Его на воде пререкания, озлоблен бысть Моисей их ради, яко преогорчиша дух его, и разнствова устнами своими. Не потребиша языки, яже рече Господь им. И смесишася во языцех, навыкоша делом их, и поработаша истуканным их, и бысть им соблазн. И пожроша сыны своя, дщери своя бесовом, и пролияша кровь неповинную, кровь сынов своих и дщерей, яже пожроша истуканным ханаанским. Убиена бысть земля их кровьми, и осквернися в делех их, и соблудиша в начинаниих своих. Разгневася яростию Господь на люди Своя и омерзи достояние Свое, предаде я в руки врагов, и обладаша ими ненавидящии их. И стужиша им врази их, смиришася под руками их. Множицею избави я, тии же преогорчиша Его советом своим и смиришася в беззакониих своих. И виде Господь, внегда скорбети им, внегда услышаше моление их. Помяну завет Свой, раскаяся по множеству милости Своея, и даде я в щедроты пред всеми пленившими я. Спаси ны, Господи Боже наш, и собери ны от язык, исповедатися имени Твоему святому, хвалитися во хвале Твоей. Благословен Господь Бог Израилев от века и до века, и рекут вси людие: буди, буди. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Исповедайтеся Господеви, яко благ, яко в век милость Его. Да рекут избавлении Господем, ихже избави из руки врага, и от стран собра их, от восток и запад, и севера и моря. Заблудиша в пустыни безводней, пути града обительнаго не обретоша. Алчуще и жаждуще, душа их в них исчезе. И воззваша ко Господу, внегда скорбети им, и от нужд их избави я, и настави я на путь прав, внити во град обительный. Да исповедятся Господеви милости Его и чудеса Его сыновом человеческим, яко насытил есть душу тщу и душу алчущу исполни благ. Седящия во тьме и сени смертней, окованныя нищетою и железом, яко преогорчиша словеса Божия и совет Вышняго раздражиша. И смирися в трудех сердце их, изнемогоша, и не бе помогаяй. И воззваша ко Господу, внегда скорбети им, и от нужд их спасе я, и изведе я из тьмы и сени смертныя, и узы их растерза. Да исповедятся Господеви милости Его и чудеса Его сыновом человеческим, яко сокруши врата медная и вереи железныя сломи. Восприят я от пути беззакония их, беззаконий бо ради своих смиришася. Всякаго брашна возгнушася душа их, приближишася до врат смертных. И воззваша ко Господу, внегда скорбети им, и от нужд их спасе я. Посла слово Свое, исцели я, избави я от растлений их. Да исповедятся Господеви милости Его и чудеса Его сыновом человеческим, и да пожрут Ему жертву хвалы, и да возвестят дела Его в радости. Сходящии в море в кораблех, творящии делания в водах многих, тии видеша дела Господня и чудеса Его в глубине. Рече, и ста дух бурен, и вознесошася волны его, восходят до небес и нисходят до бездн, душа их во злых таяше. Смятошася, подвигошася яко пияный, и вся мудрость их поглощена бысть. И воззваша ко Господу, внегда скорбети им, и от нужд их изведе я. И повеле бури, и ста в тишину, и умолкоша волны его. И возвеселишася, яко умолкоша, и настави я в пристанище хотения Своего. Да исповедятся Господеви милости Его и чудеса Его сыновом человеческим, да вознесут Его в церкви людстей, и на седалищи старец восхвалят Его. Положил есть реки в пустыню и исходища водная в жажду, землю плодоносную в сланость от злобы живущих на ней. Положил есть пустыню во езера водная и землю безводную во исходища водная. И насели тамо алчущия, и составиша грады обительны, и насеяша села, и насадиша винограды, и сотвориша плод житен. и благослови, и умножишася зело, и скоты их не умали, и умалишася, и озлобишася от скорби, зол и болезни, излияся уничижение на князи их, и облазни я по непроходней, а не по пути, и поможе убогу от нищеты, и положи, яко овцы, отечествия. Узрят правии и возвеселятся, и всякое беззаконие заградит уста своя. Кто премудр и сохранит сия, и уразумеют милости Господни. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Готово сердце мое, Боже, готово сердце мое, воспою и пою во славе моей. Востани, слава моя, востани, псалтирю и гусли, востану рано. Исповемся Тебе в людех, Господи, пою Тебе во языцех, яко велия верху небес милость Твоя, и до облак истина Твоя. Вознесися на небеса, Боже, и по всей земли слава Твоя, яко да избавятся возлюбленнии Твои, спаси десницею Твоею и услыши мя. Бог возглагола во святем Своем: вознесуся и разделю Сикиму, и удоль селений размерю. Мой есть Галаад, и Мой есть Манассий, Ефрем заступление главы Моея, Иуда царь Мой. Моав коноб упования Моего, на Идумею наложу сапог Мой, Мне иноплеменницы покоришася. Кто введет мя во град ограждения, или кто наставит мя до Идумеи? Не Ты ли, Боже, отринувый нас, и не изыдеши, Боже, в силах наших? Даждь нам помощь от скорби, и суетно спасение человеческо. О Бозе сотворим силу, и Той уничижит враги наша. Боже, хвалы моея не премолчи. Яко уста грешнича и уста льстиваго на мя отверзошася, глаголаша на мя языком льстивым, и словесы ненавистными обыдоша мя, и брашася со мною туне. Вместо еже любити мя, оболгаху мя, аз же моляхся, и положиша на мя злая за благая, и ненависть за возлюбление мое. Постави на него грешника, и диавол да станет одесную его. Внегда судитися ему, да изыдет осужден, и молитва его да будет грех. Да будут дние его мали, и епископство его да приимет ин. Да будут сынове его сири, и жена его вдова. Движущеся да преселятся сынове его и воспросят, да изгнани будут из домов своих. Да взыщет заимодавец вся, елика суть его, и да восхитят чуждии труды его. Да не будет ему заступника, ниже да будет ущедряяй сироты его. Да будут чада его в погубление, в роде едином да потребится имя его. Да воспомянется беззаконие отец его пред Господем, и грех матере его да не очистится. Да будут пред Господем выну, и да потребится от земли память их, занеже не помяну сотворити милость, и погна человека нища и убога, и умилена сердцем умертвити. И возлюби клятву, и приидет ему, и не восхоте благословения, и удалится от него. И облечеся в клятву, яко в ризу, и вниде, яко вода во утробу его, и яко елей в кости его. Да будет ему яко риза, в нюже облачится, и яко пояс, имже выну опоясуется. Сие дело оболгающих мя у Господа и глаголющих лукавая на душу мою. И Ты, Господи, Господи, сотвори со мною имене ради Твоего, яко блага милость Твоя. Избави мя, яко нищ и убог есмь аз, и сердце мое смятеся внутрь мене. Яко сень, внегда уклонитися ей, отъяхся, стрясохся, яко прузи. Колена моя изнемогоста от поста, и плоть моя изменися елея ради. И аз бых поношение им, видеша мя, покиваша главами своими. Помози ми, Господи, Боже мой, и спаси мя по милости Твоей, и да разумеют, яко рука Твоя сия, и Ты, Господи, сотворил еси ю. Прокленут тии, и Ты благословиши, востающии на мя да постыдятся, раб же Твой возвеселится. Да облекутся оболгающии мя в срамоту, и одеждутся, яко одеждою, студом своим. Исповемся Господеви зело усты моими, и посреде многих восхвалю Его, яко предста одесную убогаго, еже спасти от гонящих душу мою. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Паки и паки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Пресвятую, Пречистую, Преблагословенную, Славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко Твоя держава, и Твое царство, и сила, и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя. Услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми к Тебе. Услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руку моею, жертва вечерняя. Услыши мя, Господи. Положи, Господи, хранение устом моим и дверь ограждения о устнах моих. Не уклони сердце мое в словеса лукавствия, непщевати вины о гресех с человеки, делающими беззаконие, не сочтуся со избранными их. Накажет мя праведник милостию, обличит мя, елей же грешнаго да не намастит главы моея. Яко еще и молитва моя во благоволениих их. Пожерты быша при камени судии их, услышатся глаголи мои, яко возмогоша. Яко толща земли проседеся на земли, расточишася кости их при аде. Яко к Тебе, Господи, Господи, очи мои, на Тя уповах, не отыми душу мою. Сохрани мя от сети, юже составиша ми, соблазн делающих беззаконие. Падут во мрежу свою грешницы, един есмь аз, дондеже прейду. Гласом моим ко Господу воззвах, гласом моим ко Господу помолихся. Пролию пред Ним моление мое, печаль мою пред Ним возвещу. Внегда исчезати от мене духу моему, и Ты познал еси стези моя. На пути сем, по немуже хождах, скрыша сеть мне. Смотрях одесную и возглядах, и не бе знаяй мене. Погибе бегство от мене, и несть взыскаяй душу мою. Воззвах к Тебе, Господи, рех: Ты еси упование мое, часть моя еси на земли живых. Вонми молению моему, яко смирихся зело. Избави мя от гонящих мя, яко укрепишася паче мене. Изведи из темницы душу мою, исповедатися имени Твоему. Мене ждут праведницы, дондеже воздаси мне. Из глубины воззвах к Тебе, Господи, Господи, услыши глас мой. Да будут уши Твои внемлюще гласу моления моего. Аще беззакония назриши, Господи, Господи, кто постоит? Яко у Тебе очищение есть. Присноблаженный сподобившеся целовати вернии Крест Твой, Господи, имже нас спасл еси, воспеваем Твое благоутробие и молим Тя прилежно: всем подаждь радование, Спасе, спасения Твоего, покаяние даваяй нам, видети Твое востание и честная страдания. Имене ради Твоего потерпех Тя, Господи, потерпе душа моя в слово Твое, упова душа моя на Господа. Умерщвление претерпел еси, на Кресте простираемь, умертвивый смерть и мертвыя воскресивый живоносным словом. Темже молю Тя, умерщвленную мою душу грехом оживи, Господи, подая ми умиление и зол избавление во днех святых Твоих пощения, Человеколюбче. От стражи утренния до нощи, от стражи утренния да уповает Израиль на Господа. Твой Крест святый сподобившеся радостно видети и облобызати, молим Тя, Боже Спасе наш, да и самыя Твоя пречистыя достигнем страсти, постом укрепляеми, покланяющеся поем распятие, копие, губу и трость, имиже нас обезсмертив, древния паки сладости жизнь возвел еси, яко Человеколюбец, темже Тя благодарно ныне славим. От стражи утренния до нощи. Яко у Господа милость, и многое у Него избавление, Той избавит Израиля от всех беззаконий его. Приидите, поклонимся жизни нашея ходатаю, явленному древу днесь, Христа Бога нашего Кресту, имже смерть уязвися и воскресение нам падшим обновися яве, Избавившему зовуще: нас ради волею пострадавый, да спасеши всяческая, Боже наш, слава Тебе. Хвалите Господа, вси языцы, похвалите Его, вси людие. Держава необоримая христианов нам дадеся Крест Твой, Спасе наш, имже иноплеменных языков побеждаются множества, и мир Церкви Твоей, Христе, осеняет православящей добре. Егоже ныне целующе, Тебе тепле взываем: части сподоби нас святых Твоих. Яко утвердися милость Его на нас, истина Господня пребывает во век. Слезами очистивше душевная чувства и постом очистившеся, приидите, поклонимся крестному древу, имже упражняются душетленная плоти воздержанием взыграния, Распеншемуся зовуще: Твоего, Спасе, сподоби тридневнаго востания поклонитися сиянию. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Днесь Владыка твари, Господь славы на Кресте пригвождается и в ребра прободается, желчи и оцта вкушает Сладость церковная, венцем от терния облагается покрываяй небо облаки, одеждою облачится поругания и заушается бренною рукою рукою создавый человека, по плещма биен бывает одеваяй небо облаки, заплевания и раны приемлет, поношения и заушения, и вся терпит мене ради осужденнаго. Избави Сын Твой и Господь, да спасет мир от прелести, яко благоутробен. Свете тихий святыя славы Безсмертнаго Отца Небеснаго, Святаго Блаженнаго, Иисусе Христе, пришедше на запад солнца, видевше свет вечерний, поем Отца, Сына и Святаго Духа, Бога. Достоин еси во вся времена пет быти гласы преподобными, Сыне Божий, живот даяй, темже мир Тя славит. Вонмем. Мир всем. Премудрость, вонмем. Прокимен, глас осмый: Помолитеся и воздадите Господеви Богу нашему. Помолитеся и воздадите Господеви Богу нашему, Господеви Богу нашему. Ведом во Иудеи Бог, во Израили велие имя Его. Помолитеся и воздадите Господеви Богу нашему, Господеви Богу нашему. Помолитеся и воздадите Господеви Богу нашему. Бытия чтение. Сия племена сынов Ноевых по родом их, по языком их, от сих разсеяшася острови языков на земли по потопе. И бе вся земля устне едине, и глас един всем. И бысть внегда поити им от восток, обретоша поле в земли Сеннаарстей и вселишася тамо. И рече человек ближнему своему: «Приидите, сотворим плинфы и испечем их огнем». И бысть им плинфа в камень, и брение вместо мела. И рекоша: «Приидите, созиждем себе град и столп, егоже верх будет даже до небесе, и сотворим себе имя, прежде неже разсеятися нам по лицу всея земли». И сниде Господь видети град и столп, егоже созидаша сынове человечестии. И рече Господь: «Се, род един, и устне едине всех, и сие начаша творити, и ныне не оскудеют от них вся, елика аще восхотят творити. Приидите и сошедше смесим тамо язык их, да не услышат кийждо гласа ближняго своего». И разсея их оттуду Господь по лицу всея земли. И престаша зиждуще град и столп. Сего ради наречеся имя его Смешение, яко тамо смеси Господь устна всея земли, и оттуду разсея их Господь по лицу всея земли. Прокимен, глас осмый: Гласом моим ко Господу воззвах, гласом моим к Богу, и внят ми. Гласом моим ко Господу воззвах, гласом моим к Богу, и внят ми. Гласом моим к Богу, и внят ми. В день скорби моея Бога взысках. Гласом моим ко Господу воззвах, гласом моим к Богу, и внят ми. Гласом моим к Богу, и внят ми. Гласом моим ко Господу воззвах, гласом моим к Богу, и внят ми. Притчей чтение. Желания благочестивых наслаждают душу, дела же нечестивых далече от разума. Ходяй с премудрыми премудр будет, ходяй же с безумными познан будет. Согрешающих постигнут злая, праведных же постигнут благая. Благ муж наследит сыны сынов, сокровиществуется же праведным богатство нечестивых. Праведнии насладятся в богатстве лета многа, неправеднии же погибнут вскоре. Иже щадит жезл свой, ненавидит сына своего, любяй же наказует прилежно. Праведный ядый насыщает душу свою, души же нечестивых скудны. Мудрыя жены создаша домы, безумная же раскопа рукама своима. Ходяй право боится Господа, развращаяй же пути своя обезчестится. Из уст безумных жезл досаждения, устне же мудрых хранят я. Идеже несть волов, ясли чисты, а идеже жита многа, явна волу крепость. Свидетель верен не лжет, разжизает же ложная свидетель неправеден. Взыщеши премудрости у злых и не обрящеши, чувство же у мудрых удобно. Мир ти. Премудрость. И духови твоему. Сподоби, Господи, в вечер сей без греха сохранитися нам. Благословен еси, Господи, Боже отец наших, и хвально и прославлено имя Твое во веки. Аминь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Благословен еси, Владыко, вразуми мя оправданием Твоим. Благословен еси, Святый, просвети мя оправдании Твоими. Господи, милость Твоя во век, дел руку Твоею не презри. Тебе подобает хвала, Тебе подобает пение, Тебе слава подобает, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Исполним вечернюю молитву нашу Господеви. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Вечера всего совершенна, свята, мирна и безгрешна у Господа просим. Подай, Господи. Ангела мирна, верна наставника, хранителя душ и телес наших у Господа просим. Подай, Господи. Прощения грехов и прегрешений наших у Господа просим. Подай, Господи. Добрых и полезных душам нашим и мира мирови у Господа просим. Подай, Господи. Прочее время живота нашего в мире и покаянии скончати у Господа просим. Подай, Господи. Христианския кончины живота нашего, безболезненны, непостыдны, мирны и добраго ответа на страшнем судищи Христове просим. Подай, Господи. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко благ и человеколюбец Бог еси, и Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Мир всем. И духове Твоему. Главы наша Господеви приклоним. Тебе, Господи. Буди держава Царствия Твоего благословена и препрославлена, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. От Господа, смирившаго Себе даже до распятия и смерти тебе ради, навыкши, душе моя, от возношения смирение и от смирения возношение, о добродетелех не возвышайся, ниже, себе праведну мнящи, ближняго осуждай, якоже велехвальный фарисей, но в разумении низложенном, прегрешений твоих памятствующи токмо, якоже мытарь зови: Боже, очисти мя грешнаго и спаси мя. К Тебе возведох очи мои, живущему на небеси. Се, яко очи раб в руку господий своих, яко очи рабыни в руку госпожи своея, тако очи наши ко Господу Богу нашему, дондеже ущедрит ны. От Господа, смирившаго Себе даже до распятия и смерти тебе ради, навыкши, душе моя, от возношения смирение и от смирения возношение, о добродетелех не возвышайся, ниже, себе праведну мнящи, ближняго осуждай, якоже велехвальный фарисей, но в разумении низложенном, прегрешений твоих памятствующи токмо, якоже мытарь возопий: Боже, очисти мя грешнаго и спаси мя. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко помногу исполнихомся уничижения, наипаче наполнися душа наша поношения гобзующих и уничижения гордых. Мученицы Твои, Господи, не отвергошася Тебе, ни отступиша от заповедей Твоих, тех молитвами помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Всечистая, яко виде Тя на кресте висима, вопияше: что странное, еже вижду, таинство, Сыне мой? Како на древе умираеши, плотию повешенный, живота Подателю? Ныне отпущаеши раба Твоего, Владыко, по глаголу Твоему, с миром, яко видеста очи мои спасение Твое, еже еси уготовал пред лицем всех людей, свет во откровение языков и славу людей Твоих Израиля. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Яко Твое есть Царство, и сила, и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Богородице Дево, радуйся, Благодатная Марие, Господь с Тобою, благословена Ты в женах, и благословен плод чрева Твоего, яко Спаса родила еси душ наших. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Крестителю Христов, всех нас помяни, да избавимся от беззаконий наших. Тебе бо дадеся благодать молитися за ны. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Молите за ны, святии апостоли, святии вси, да избавимся от бед и скорбей, вас бо теплыя предстатели ко Спасу стяжахом. Под Твое благоутробие прибегаем, Богородице, моления наша не презри во обстоянии, но от бед избави ны, едина Чистая, едина Благословенная. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Именем Господним, высокопреосвященнейший владыко, благослови. Сый благословен Христос Бог наш, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Небесный Царю, веру утверди, языки укроти, мир умири, святый храм сей добре сохрани. Прежде отшедшия отцы и братию нашу в селениих праведных учини, и нас в покаянии и исповедании приими, яко Благий и Человеколюбец. Господи, Владыко живота моего, дух праздности, уныния, любоначалия и празднословия не даждь ми. Дух же целомудрия, смиренномудрия, терпения, любве даруй ми, рабу Твоему. Ей, Господи, Царю, даруй ми зрети моя прегрешения и не осуждати брата моего, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Боже, очисти мя грешнаго. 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 Очисти мя грешнаго. Боже, очисти мя грешнаго. Боже, очисти мя грешнаго. Боже, очисти мя грешнаго. Боже, очисти мя грешнаго, помилуй мя. Господи, Владыко живота моего, дух праздности, уныния, любоначалия, празднословия не даждь ми. Дух же целомудрия, смиренномудрия, терпения, любве даруй ми, рабу Твоему. Ей, Господи, Царю, даруй ми зрети моя прегрешения и не осуждати брата моего, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Яко Твое есть Царство, и сила, и слава Отца, и Сына, и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Всесвятая Троице, единосущная Державо, нераздельное Царство, всех благих Вина, благоволи же и о мне грешнем, утверди, вразуми сердце мое, всю мою отыми скверну, просвети мою мысль, да выну славлю, пою и покланяюся, глаголю: Един Свят, един Господь Иисус Христос, в славу Бога Отца. Аминь. Буди имя Господне благословенно отныне и до века. Буди имя Господне благословенно отныне и до века. Буди имя Господне благословенно отныне и до века. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Благословлю Господа на всякое время, выну хвала Его во устех моих. О Господе похвалится душа моя, да услышат кротцыи и возвеселятся. Возвеличите Господа со мною, вознесем имя Его вкупе. Взысках Господа, и услыша мя, и от всех скорбей моих избави мя. Приступите к Нему и просветитеся, лица ваша не постыдятся. Сей нищий воззва, и Господь услыша и, от всех скорбей его спасе и. Ополчится ангел Господень окрест боящихся Его и избавит их. Вкусите и видите, яко благ Господь. Блажен муж, иже уповает Нань. Бойтеся Господа, вси святии Его, яко несть лишения боящимся Его. Богатии обнищаша и взалкаша, взыскающии же Господа не лишатся всякаго блага. Приидите, чада, послушайте мене, страху Господню научу вас. Кто есть человек хотяй живот, любяй дни видети благи? Удержи язык твой от зла и устне твои, еже не глаголати льсти. Уклонися от зла и сотвори благо. Взыщи мира и пожени и. Очи Господни на праведныя, уши Его в молитву их. Лице же Господне на творящия злая, еже потребити от земли память их. Воззваша праведнии, и Господь услыша их, и от всех скорбей их избави их. Близ Господь сокрушенных сердцем и смиренныя духом спасет. Многи скорби праведным, и от всех их избавит я Господь. Хранит Господь вся кости их, ни едина от них сокрушится. Смерть грешников люта, и ненавидящии праведнаго прегрешат. Избавит Господь души раб Своих, и не прегрешат вси уповающии на Него. Премудрость. Достойно есть яко воистину блажити Тя, Богородицу, присноблаженную и пренепорочную Матерь Бога нашего. Пресвятая Богородице, спаси нас. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Высокопреосвященнейший Владыко, благослови. Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистыя Своея Матере, святых апостол, преподобных и богоносных отец наших, силою честнаго животворящаго Креста Твоего, святых равноапостольных Мефодия и Кирилла, учителей словенских, святых праведных Богоотец Иоакима и Анны, и святых мучеников 42, иже во Аммории, ихже память празднуем, святых праведных Богоотец Иоакима и Анны, и всех святых, спасет нас, яко благ и человеколюбец. Благословение Господне на вас, Того благодатию и человеколюбием, всегда, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Благословен Бог наш всегда, ныне и присно и во веки веков.